رغبة في تحسين جودة التقاط قناة الأولى على القمر الاصطناعي نايل سات، يمكنكم الآن التقاط برامجنا على تردد 12206 ميجا هرتز. القضية في البرقية. راه خصك دير قيف. لا، خاصك تقرا من هنا. إلا كان حي مازال حي، ولا مات الله يرحمه. يا ربي. وانت السواد راه ما بقاو يقضيو لا في المسلمين ولا في النصارى ولا في اليهود. عرفتي علاش؟ علاش؟ العقار طلع. توحشتو والله، لا شحال ما شربتو. وخلينا باقي العرض ديال غدا. القضية في البرقية، بطولة نجوم مسرح الحي، الجمعة بعد الأخبار الأخيرة على الأولى. رمضاننا أحلى على الأولى. حكمت المحكمة على المتهم. قررت باش ننتقم منه. سي عدنان، أنا كنعرفو مزيان. الراجل راه ما كيشدش الرشوة. جمع زبلك ودرك عليا كمارتك. جيت من أجل تفتيش الفيلا ديالكم. قصة قاضي يتورط في قضية رشوة. هاد الناس اللي داروا هادشي بغاو يوسخوا لي السمعة ديالي. وشك في شعب. لكن هل المتهم فعلًا مذنب أم وقع ضحية مؤامرة؟ خصني على الأقل ندير شي حاجة باش نعاون. ما تخافيش. إيه، تعاونوا، ولكن هاد راه خدمة البوليس، اش غنديروا فيها؟ واش باباك في الحبس وانتي غتزيدي لنا مصيبة واحدة أخرى؟ رشوة من إنتاج الأولى حصريًا في رمضان. بطولة محمد خيي، نجاة الوافي، عبد الإله عاجل. يأتيكم السبت على الساعة 10:15 مساء. رمضاننا أحلى على الأولى. ملفات وقضايا جديدة يفتحها برنامج مداولة هذا الأسبوع. والله وتمسيت تندم. لكون المتهم ضبط في حالة تلبس. غادي يقتل ختك، سمعتي ولا لا؟ إلا أنا غنخطفها، ما غادي تغوت، ما غادي تبكي، ما غادير والو. كيفاش ماتت؟ باش كتعجبيني، ما كتجيش بيدك خاوي. راه ما كنتصورش راسي ما مزوجاش بيك، فهمتيها ولا لا؟ غادي يولوا فيها البوليس. بقيت لا. شكون اللي قتل دابا، انت ولا مراد؟ إعداد وتقديم القاضية رشيدة أحفوظ. مداولة يأتيكم في حلقتان الأحد على الساعة 10:15 مساء. رمضاننا أحلى على الأولى. Sslam rbbi fllawn d-brrkat ɣ-unmuqqar-ad. Yudda amir imumn jalalat n-ugllid Muḥemmed wis sḍis, ad-t-inṣr rbbi, taẓallit ljumuɛa n-ɣass-ad ɣ-tmzgida Lḥasan wis sin ɣ-Ddar Lbiḍa. S-yugra ma ittawsla i-lxuṭbat ɣ-d-yiwi limam n-tmzgida f-id lmɛna dranin lli f-idul uktay umiɣ lli iwqɛan ɣ-Badr wan zund ɣass-ad, 17 wayur n-rmḍan usggwas-ad. D-umiɣ n-Badr f-inna sidna tid imuslmn s-ɛast d-ccan ggutn. S-yugra ma yudda amir imumn taẓallit, ifa-as Muḥemmed Yusf lli igan lamin ɛamm i-ugraw yattuyn lɛulama nsuxt uran mnnaw lɛulama lmɣarba f-lmuwaṭṭa ittyuran imdadn lmdhab lmaliki. Imdawal jalalat n-ugllid Muḥemmed wis sḍis, ad-t-inṣr rbbi, ɣ-lqṣr n-tgldit ɣ-Ddar Lbiḍa tadggwat-ad d-unmɣur n-Sinigal Macky Sall lli ismfrn amuddu-ns unṣib s-d-illa ɣ-tmazirt-nɣ tmi idgam. D-inmɣurn n-tmizar snat tiwi-n daɣ f-tklit-nni s-usmussu uswir ɣ-llan inilkim ḥṣṣanin d-tzdayin tmawast isman lmɣrib d-Sinigal kra igan asays. Anmɣur Macky Sall yut uzmz-ad d-iṣḥa tiklit yaḍnin f-ubdad s-ikka Sinigal nnid n-tamunt wakal n-tgldit lmɣrib tmazalt inigal lmɣrib i-wsay n-tmukrist n-ṣṣḥra. Da s-yugra ma imdawal jalalat n-ugllid d-unbgi-ns mqqurn f-wafat n-tmawast n-gar lmɣrib d-Sinigal, iwzn f-umussu ɣ-ttawtrasnt tirra ufus f-warratn n-sa imcuckat n-tmawast n-gar lmɣrib d-Sinigal. Lla unfiqn-ad n-tmawast ttawskarn n-gar ugraw n-tdamsa d-usfalki lasbab n-tudrt tawnnaḍt n-lmɣrib d-ugraw n-Sinigal. Amkan d-n-gar lwizarat n-lawqaf d-lumurat n-lislam, tmarrayt d-wassay f-uɣaras i-yil, d-unfaq n-tdrawt n-gar tamunt iɛumman n-tmdrawin n-lmɣrib d-tamunt tanamurt n-id bu twuri ɣ-Sinigal, d-tdrawt n-gar lwakala tamɣribit n-ẓart n-trbiyt islman d-lwakala tanamurt n-Sinigal. D-idgam ikka-tt-in jalalat n-ugllid Muḥemmed wis sḍis, ad-t-iḥfḍ rbbi, izri nniɣ d-iẓli yaw usbrrk unṣib i-unmɣur n-Sinigal d-ifa yaw umussu usbrrk n-tirmt lfḍur f-usimɣur i-unbgi-ns mqqurn d-ukabar lli d-ittimun ɣ-umuddu-ad-ns unṣib s-d-illa tmi idgam ɣ-tmazirt-nɣ. Faṭima Lkesmur. Aɣammas uzagwz wali Muḥemmed Lxamis ɣ-Ddar Lbiḍa ɣ-n-yufa anmɣur n-Sinigal Macky Sall ɣ-usbrrk-ns jalalat ugllid Muḥemmed wis sḍis, ad-t-inṣr rbbi iɛuzzu-t, lli tt-in ikkan s-tamunt d-bab ssumu agldan wali lɛahd lamir Mawlay Lḥasan d-bab ssumu agldan lamir Mawlay Racid. D-ɣ-usarag lmecwar ɣ-lqṣr agldan ɣ-Ddar Lbiḍa ɣ-itrɣis jalalat ugllid-nɣ, a-t-iɛuzz rbbi, f-umussu n-usbrrk unṣib f-usmɣr n-unmɣur Macky Sall ɣ-tmddut umuddu-ns unṣib s-lmɣrib. D-asmldaya d-ittiwskar sslam f-ucnyal f-uɣaras laryaḥ nnacid anamur n-tmizar snat. Ɣ-akli ttiwtwat 21 n-tuqryant, tgt tamatart n-usmrḥba s-unbgi mqqurn n-jalalat ugllid. D-ɣ-lusaɛ lumam lmuttaḥida ɣ-tuẓẓumt n-lmdint n-Ddar Lbiḍa as ittiwẓlay usbrrk wad mqqurn i-unbgi mqqurn n-jalalat ugllid Macky Sall lli d-iman ɣ-uzmz umuddu-ad unṣib d-yaw ukabar wad istuhmman ɣ-lla yan lɛadad inɣraf n-tnbaḍt n-Sinigal d-mnnaw inbdadn isuyas n-tdamsa d-usruj d-tsbbabt. D-imzdaɣ n-Ddar Lbiḍa kullu-tn, ma imẓẓiy ula ma imqqurn, ẓlin yaw usbrrk wad akw mqqurn i-unbgi n-jalalat ugllid-nɣ. Daɣ ɣ-lqṣr agldan ɣ-Ddar Lbiḍa iskr jalalat ugllid-nɣ Muḥemmed wis sḍis, ad-t-inṣr rbbi iɛuzzu-t, lli tt-in ikkan s-tamunt d-bab ssumu agldan wali lɛahd lamir Mawlay Lḥasan d-bab ssumu agldan lamir Mawlay Racid d-bab ssumu lamir Mawlay Ismaɛil, iskr jalalat-ns yaw umussu unṣib n-lfḍur f-usmɣr n-unmɣur ljmhuriyt n-Sinigal Macky Sall. Tamazirt-nɣ lmɣrib gis lalaf ɣ-ayt tmizar n-Ifriqya, tugt-nsn gan ayt Sinigal, ṭṭafn ssumuɛ d-laxlaq fulkinin. Faṭima Lkesmur d-Faṭima Rmrm daɣ tsaẓnt tamsmunt isinigaliyn llanin ɣ-lmɣrib. Tamsmunt-ad tlla ɣ-Ddar Lbiḍa, tdul s-usdus n-tmawast d-tzdayin n-tiddukla tawmat gar ayt tmizar snat. Lmɣrib tga tamazirt lli bdda ismrḥban d-inmudda n-ayt Sinigal zdɣnin ɣ-lmɣrib, slawan akk wlli d-ttackanin f-ad ḍfurn tiɣri-nsn ɣ-tsdawit nniɣ d-wlli duln s-tewwriwin tadamsa d-tsbbabt. D-tmsmunt inmudda n-ayt Sinigal zdɣnin ɣ-lmɣrib nttat tiwz f-ddifaɛ f-lmaṣaliḥ n-ayt Sinigal llanin ɣ-lmɣrib ula f-usfulki inilkim n-tawsna d-tsbbabt gar tmizar snat. نخدموا باش نزين. Ar-nswuri afad ad-nsfalki inilkim n-gar lmɣrib d-Sinigal acku nkni ɣid aɣ-nzdɣ, d-tsmunin-an s-usin adan ɣ-yaw ddur wad istuhmman ɣ-usdus inilkim n-gar lmɣrib d-Sinigal. D-ɣ-kull asggwas ar-bdda nḥiyl imalas n-Sinigal ɣ-ugns lmɣrib, d-yaw ukabar n-tmawast lli issutl n-gar lmɣrib d-Muritanya d-Sinigal. Inilkim-ad dusn n-umzruy lli isman gar ccɛub n-tmizar snat ka ifan bac ad-tmuttun ula ayt Sinigal ula lmɣarba gar tmizar snat s-yat tɣarast irxan. Nucka-d s-lmɣrib afad ad-nsnubbc f-twuri afad a-naws tujjiwin-nɣ, d-nkni ar-ntḥubba bahra lmɣrib. D-ula lmɣarba ula ayt Sinigal ar-slkamn gratsn tayri. Nekki ar-tnɛimilḥ d-isinigaliyn acku ar-ssaɣn dari s-ljumla idukan ula laqrab. D-lḥemdulillah ar-di-tnɛimiln mnnaw isggwasn ayad. Nekki ar-sawalḥ s-ils n-kullu isbbabn llanin ɣ-ssuq n-Sinigal ɣ-Ddar Lbiḍa. D-nkni ndul s-tewwriwin n-tsbbabt afad ad-nẓḍar ad-nsaɣ ma kullu nḥtajja. D-nkni nfrḥ bahra s-umuddu-yad n-unmɣur n-Sinigal s-lmɣrib. Rad ɣaman inilkim lli isman gar lmɣrib d-Sinigal ɣ-tmitar iḥqqiqn n-tmawast iffus iffus, lli ɣ-sdusnt tmizar snat tanɛimilt-nsnt ɣ-isuyas n-tdamsa d-usruj d-tsbbabt d-isuyas yaḍnin. Ɣ-New York, iṣḥa ssafir n-lmɣrib s-dar tamtin imunn Muḥmd Lulicki, ɣ-uzmz ujmuɛ ɣ-iman ugraw n-laman amaḍal idgam, f-ubdad s-ikka lmɣrib nnid n-tamunt wakal n-tmazirt Lkungu ddimuqraṭiya. Amkan twizi f-lhna d-ufra ɣ-tsga ɣ-llant tmdwin mqqurnin d-ɣ-llant 11 n-tmizar n-Ifriqya, fant awal-nsnt f-ad awsnt tamunt wakal Lkungu, mi yiws lmɣrib kigan d-isggwasn aya, ur-d-yan ddur ur sin. Tuns nttat tɛum gis tguḍi, tbbi twuri ɣ-kra tugt isuyas, d-bddn imuddutn ɣ-izugazn n-tsaylalin. Ffaɣn middn s-lqwiyt n-twadawin yusmammi ɣ-tswak. Asrag ɣ-unck-an iga-t liḍrab, sbbin imswurin f-twuriwin-nsn s-umata yusmammi f-tnbbirt lɣdrt ɣ-ittawnɣa assfan Muḥmd Lbrahmi, lli igan ɣ-inyabn lmuɛaraḍa. Luzir ugns n-Tuns ibrrḥ ɣass-ad mas Muḥmd Lbrahmi ittawnɣa s-uqryan fllas issufɣ, ini, yan ɣ-lislamiyin mi icdda rray-nsn ɣ-ddin. Ini luzir ugns ntta nit ad iɣdrn Cukri Blɛid. Ɣ-inɣmisn yaḍnin ugns n-tmazirt-nɣ, tḍi-d lwizara n-tɣri yan lbriḥ tiwi-d gis f-tɣri rad tsfal ɣ-uzmz wass n-11 cutamber usggwas-ad n-2013, ɣ-kra igat tinmalin n-tmazirt-nɣ d-lli ganin ti uswir amzwaru. D-ɣ-wass lxmis 12 cutamber ɣ-tɣri n-tuẓẓumt, d-ɣ-wass 16 cutamber ɣ-laqsam lli ganin uswir lbakalurya, afad ad-d-kcmn imsggaln n-lidara d-isslmadn s-tinmalin ɣ-wis sin wass n-wayur n-cutamber. D-illa f-lwalidayn imḥḍarn lli ur ttawzmamn lli bḥra ran zmmamn tarwa-nsn ɣ-tinmalin, afad ad-bacrn tawuri-ad mi iḥudda uzmz gr 2 d-7 wayur n-cutamber lli d-yuckan. Mi tgan s-id uɛcrin si lmlyun drhem ad-srujn lmɣarba lli txdamnin ɣ-tmizar n-brra, tugt-nsn llan ɣ-Ṭṭalyan, lli ganin ayt tsga n-Tadla Azilal. Tiqaridin srujn ɣ-tsga-nsn ɣ-uzmz n-gr 2006 d-2012. Unck-a d-ittawlda ɣ-yaw umuqqar iẓli-t luzir iduln s-lmɣarba lli ɣ-tmizar n-brra d-lmɣarba lli d-kcmnin lli ganin ɣ-ayt tsga n-Tadla Azilal. Suɛad Waṣif. G-ubrid n-usaɣḍf d-lɛnayt nna takka tnbaḍt tamɣrabit i-imɣrabiyn itɛicn g-tmizar n-brra, la digs tsɣima igrawn n-umsawaḍ ḥma asn tsnɛat irẓẓumn asn tufa i-tmukrisin k-ttidirn k-tmazirt-nsn tarslit lmɣrib d-tmizar n-brra. S-umata tid izdin s-tassast tamaḍlant n-idrimn nna asn yujjan latr ur iḥlin x-tudrt-nsn. العمل التواصلي ديال الحكومة مع Anmuggar zund ɣwad ikcm ɣ-umṣawaḍ n-tnbaḍt d-inamurn lli ddrn ɣ-brra, afad ad-tn-nsqrb s-mani ilkm lmɣrib, d-ad-tn-nswassan s-twuri lli tskar tnbaḍt i-inamurn-ns, d-asn-nslid nissan mad-ḥtajjan d-mad-tn-ixṣṣan. ثالثا أن كذلك نستمع للحاجيات ديالهم والمتطلبات ديالهم. Ayad gdis n-tzmmar n-tgin tmsmunin yusin anzgum i-tificayn n-ttafa ljaliyat amɣrabit g-ubrid-ns. Ayn-d-yujjan tmsmunin-ad ixeddmn g-imɣrabin d-uk mani g-llan ad-ḥaḍrn g-ugraw-ad, afad ad-isin iḍrrayn n-tṛcm tamawast i-ljaliyat amɣrabit i-lfayt n-imɣrabin-ad. Nra nẓr timukras ɣ-tddrn imudda ɣ-brra, afad ad-nfk tukt n-ifsay i-mad s-lawan akk ar-tddrn ɣ-tukt n-tmukras, la ɣ-brra ula ɣ-tmazirt-nsn iɣ-d-wrrin. Ad-nawi-d mas tamawast n-ljaliya tamɣrabit twar flat tɣima n-igrawn n-umṣawaḍ kuya sggas, ḥmayt seg xf mas n-ijrun g-tmizar n-brra, d-ṣḥu gi-sn izdugn n-umṣawaḍ d-umɛawan, ayn-iddan ad-tn-yaǧǧn ad-cbrn g-tmaggit-nsn tanamurt d-tayri n-tmazirt-nsn tarslit lmɣrib. Lmya mi lalaf ɣ-lmɣarba mi idrus lḥal ɣ-mkan d-lalaf ɣ-lmwaḍiɛ d-iḍuran hircnin ad-istfaydn ɣ-tṛsimat lli ttawskarnin s-tufawt n-tmazzalt tanamurt n-tnflit ufgan. Lmifa ugli ɣ-tmatart s-tfalt uri ma-itgan tami s-ugwasnay. Salwa Lmqddm rad aɣ-tṣṣaẓ ma-illi tmṣḥan s-tufawt n-tmazzalt-ad. Min iɛddan 25000 macriɛ i imsarn d-ada giyar n-lmubadara tanamurt n-tgumi n-tudat iyyudan, snfɛn zag-sn cin 7 mlyun taras. Rɣijt-a qarn xas ini txaṣṣn giyar ugagra d-tasbḥant, uzzags d-udat n-rwacunat mi ɣa ijjib uwagra ragi d-nddam uragi rḍcur d-twrdif min yaḍan. المبادرة ما كتخدمش بوحدها. Lmubadara ur txeddem ci weḥd-s, txeddem s d-wizaɣ lqṭaɛat nnanin, txeddem akked tmsmunin g-umas n-waydu d-akked ljamaɛat, d-ta d-lfelsfa niɣ d-rxzrat min zi-d-tusa lmubadara. Rxdmet acmi xas tiri d-wizaɣ ticriɣ ijjt ktar. Mara lmubadara g-innubtin-s tamzwarut ira s-saɣafu s-irwacunat mi ɣa ijjib uwagra, tgna lmacariɛ d-imẓyan n-tiɛicn zag-sn, ruxa twkkad manaya u txddm x-tgumi n-cin 587 n-ljamaɛat n-rḍcur, taḍfarnt i-cin 22 n-laqalim. الرهانات ديالنا وهو باش 2015. Nssitim zi-ssa ar 2015 a tiri nkmmr lplanat iɣanɣ, am uxd ssnam ibriden s d-wizaɣ lwizaṛa uqwwm, nswjd-asn lplanat, d-ɛda nxdm zag-sn cin 500 kilumitr a nkmmr ɛad rxdmt. Nxddm ɛawd giyar usiwḍ waman n-sssi tfawt. النقل والتجهيز. Lmubadara tanamurt n-tgumi n-tudat iyyudan, d ara ɛawd ijn taynit tameqqrant i tgumi n-tudat n-tmeṭṭut g-tmurt-nneɣ, u d-yinni ɛawd inɛdmn g-ṣṣḥt-nsn. F uzmz yuktay wis 14, lliɣ iwala jalalat n-ugellid Muḥemmed wis sḍis at-inṣr Ṛebbi lɛerc n-lajdud-ns f-inɛm Ṛebbi, iḍi-d lbank n-lmeɣrib yat sskt yuqarid. Watig-ns iga sidi mya sidi u ɛcrin mraw id mraw n-derhem. Rad ibdu ṛawaj-ns dratn tmya wass amzur wayyur n-ɣuct s-mayt tgan 500 n-derhem. Gis sin lmɛadn, nqqurt d-wanas, d-ar tuzan dar 28 lgram. Nsggru yur muqarad-nɣ n-ɣassad yat ɣ tmdwin lli ttawssannin ɣ tmatat-nɣ. As-tt-igan d-lmrja ẓẓrqa, niɣ-d taẓnjarit, lli illan ɣ tuẓumt n tamdint n Mulay Buslham, illan f uftas. Uggar inɣmisn f tmda-yad dar Salwa Lmqddm. Jar n Qniṭra d Lɛrayc i yijja Mulay Buslham. Ntaf daks agrmam n waman rmaj azgza. Daks cin 7300 hiktar, 30 g imya zaks d cur s waman, min iqqiman yuf hggwan daks iḍan. Agrmam-a tasn-d ɣas ijdiḍn mkur azggas, tawḍn ɣ 150000, zaks-sn 16 ikluṣay u jjin ci bzzaf g umaḍal. هي كتعتبر نادرة، يعني نادرة جدًا، نقدروا نذكروا منها مثلًا. Rmziyat ugrmam-a tasn-d ɣas ijdiḍn u qqiman ci jjan aṭṭas, am uxdguyt d afriqit, u din iɛawd aɣmmuy am uxari, u iqqim ci dunnit g imukan nnani, xddmn zaks anḥiṭa imzdaɣ ijatar. Yinni stenfaɛn z ugrmam-a i tɛican x rbḥar bdda kisn lmubadara tanamurt n tgumi n tudat iyyudan. طلبنا التنمية البشرية على واحد البروجي. Zdat ira ɣann aḍ iɣaruba ukccuḍ, ruxa d urn ɣann ɣ iɣaruba d imaynan, nsnay daksn yinni ttaran mad ẓan ijdiḍn. احنا كنديروا هذيك الجولة. Rmaj azgza yudes izedda ɣ smnaya d inni iraɣitn iqqarn ɣ txssan-as rqwam ad iqqim yizdig u s tfrazi-ns giyar waẓri n tudat. Tanmmirt aytmatn d istmatn f udwal-nnun, wassalamu ɛlaykum wraḥmatullah. ملفات وقضايا جديدة يفتحها برنامج مداولة هذا الأسبوع. والله وسمسيت تندم. لكون المتهم ضبط في حالة تلبس. غادي يقتل ختك، سمعتي ولا لا؟ إلا أنا غنخطفها، ما غادي تغوت، ما غادي تبكي، ما غادي والو. كيفاش ماتت؟ واش كتعجبيني؟ ما كتجيش بيدك خاوي.